Good afternoon, mulengam. Hoga otu chob Isoram payalincho solo song mod sam hara kapal sil dom dub jin bongam. Hoga ho lagap nguluk sok NBCC elders am, hoga especially sok online program am lig bo ho ngam payalincho patna ngam sok mod sam kapal nam dub mata jigam gap ngo patna. Hoga solok sok Bible study ngak base matan tanam si Luke chapter 10 verses 25 to 37. Hoga sok kitab sam ye henum hal ngula kalkam. Dr. Luke himself mui hepa. Hoga date of writing around AD 53 to 63 o hepa hal ngula kapa gado. Hoga ngula sija sok passage arab hat ju sok chapter 10 verse 25. Sam ngula katjo sija. On one occasion, an expert in the law stood up to test Jesus. So kalkam on particular occasion o Jisu ni, so expert in the law, hoga another word o muni lawyer halkam bendo, so ni aksi, mu Jisu ni test makata hanum kal ngula kapa gado. Hoga mu halail hab Jisu ni question teh pa, "Teacher," he asked, "what must I do to inherit eternal life?" Eternal life am mu hogub inherit matan hal mu question manam am ngula kapa gado. Hoga sam kabol, it is very important question for every individual. And he asked a right question to the right person. Mu so question sam ye answer jidu pariden, hoga so mu teh nam sam ye jidu pariden, hog ni hamja mu exactly teh pa. Hab jakam sok ni ge mug intention, mug motive sa kata mapa. Sam Jisu mug intention, hogub intention mulail mun teh den hamkam Jisu chengtel hab jakam mu ayab binrepa. Hoga hitlong ngula sok Jewish religious leaders sam kalin bula often they used to attack Jesus. Religious leaders often attack Jesus so that they can condemn him and find a reason to execute him. O, mu bula hamesa reason maker pa Jisu ni hogub jai lilai condemn matan, hogub lilai muni menta piutan hab bula hamesa target mapa, hoping he will fail in this test. Mug sok hal benam soga kam boslin pa, hoga mu biswas mab, hoga mun binri nyomab Jisu ni fail tan hab mu munum kal ngula kapa gado. He wanted to make Jesus embarrass, shame before his followers and listeners. O sok occasion som ninga aik do de sok aga so Jisun mu insult matab, Jisu ni low feel mam do, hab mu biswas mul hanum kala ngula kapa gado. Hogab Jisu hab jakam mug intention am, mug motive sam chengtel hab jakam Jisu muni ayab binrepa. Jesus answered him by a question on his own question. "What is written in the law? How do you read it?" Jisu mug benamam binredub halail, answer meredub halail mu question ak muni hara tokup pa, "What is written in the law?" Law ho hogal sam hepan, nag sija tah nam sam law ho hogal hepan? Hoga hogub no balam poril, hogub poriden la hab Jisu muni tokup pa. Hoga sam kalikam sok law bare o tah likun to si mu ai go longam expert jab, anya jab chen bo pa, law bare ho bia likun orbi mu hem pako. Ham Jisu ni ayab chen ram mu chen bin den, mu alab chen den hab mun bo pa. Hogab mu si combining OT soga passage soga Deuteronomy chapter 6 verse 5, hoga Leviticus chapter 19 verse 18 sam quote malail mu quickly binrepa. "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength and with all your mind, and love your neighbor as yourself." So law, so mu quoted manam si, it's about loving God and loving others. Si hab ni lokam ngula sok duita commandment si mule whole hog Ten Commandments am sum up mado. Mosaic law hogam sum up mado. Sam ngula kalkam Ten Commandments ga first part all relationship between God ham ngula kapa gato. Second part all relationship between human to human ham ngula kapa gato. Ham kalkam sok sija mu quote mal binre nam si pura Ten Commandments am cover mado. Ho Jisu mug hab sam binre nam am mu tapa. Hoga it means mug binre nam hisab ho. Log hisap ho. We should love God perfectly and love others perfectly without any defect. Hoga so kaja heart and soul so hanam si, heart means emotions lagap ngula Isoram fully avidev lage. Hoga soul have nyolokam consciousness lagap, nguluk consciousness lagap Isoram ngula avidev lage. Hoga strength hagden si atir lagap. Hoga mind hagden si intelligence. Nguluk mula lagap kam pura full devotion ngula Isoram avidup lage hal ngula. So scripture quoted manam sam ngula kapagat. Ho Jisu muni bempa, "You have answered it correctly. Do this and you will live." Ho Jisu muni appreciate malail so ni sam bempa, "Nak binre nama kata pake. Jot kal aljab no binre pake. Hoga sam no lito, hoga no setalin," hal bempa. Hab benam si Jisu sog simple praise, ngula sam kabul simple praise Jisu ene benam binte ene careless bemin pan muden hab kado, hab mab sog. It seems that lawyer has acquired much knowledge, but he did not put them in practice. Mu sam longam chenga ma chance pa, hab mab mu ham mu day to day life ho mu practice ho do ma ba de hal kado. Hoga hok sog sija hok passage hok longam mu chance tel, hab mab hok actual eri hok inside meaning ham kam mu ayajap ketajap buji map de hal ngula soso kapagado. Scripture says, again, he wanted to justify himself. So he asked another question. Scripture bis bengama, so si Jisu, "Do this and you will live," hanam sam mu satisfied mapa. Jisun mu habya mu mupcho, mu question hoga mu question am avoid maden hab so ni si mupcho. Hab mu lail mu asa question hara Jisu ni hokup laja kamu debate mal bin tismal benia tismal. "Who is my neighbor?" So following question, kaja first question am tahpa, second question si, "Who is my neighbor?" Ye ngak neighbor hab tahpa. Hoga so question so ga mu bunyi dialogue ga mu bunyi binre benta nama eigo hara lamba ado dok magpa. So nangop mug attitude am, mug self-righteous ate atam justify mal ate atam kata sudun mug linamam katel Jisu mu, Jesus realized that he himself is lost. Jewish ni gap mu buluk aspaso parosi don bo ham mu bula neighbors hab buji bade, according to sok lawyer hisap ho. Hoga mu buluk atuk Jewish community ura ho ni tulo ham mu bula neighbor go hal buji bade. Limited understanding sok neighbors ka hab dog de hab ngula kapagat. Osam katel Jisu mu realize pake so ni si he himself is lost. And Jisu mu murapa, "How do I make him realize that he is lost?" Hogup ja lilail mun convince mal mug misunderstanding am, mug muha namam self-righteous, self-justifying manamam mu hogup ja litalin hab mulail Jisu soge Good Samaritan hal so parable sam bengki dog mu mupa. The purpose of telling parable is to crush his self-righteousness, self-justifying, and shatter his proud of knowing God's law. Omu ata God's law chenam ham mu ego proud mapa, ho proud ho gamand lagap Jisu ni mu beatas mul hapa. Hoga sam hogup ja lilail mu gamanda mu self-righteous mu namam change tanyo hab Jisu mupa. Hab jakam Jisu mu exact answer am si hablak no ham mu hadlak. Hoga salvation am hogup paitan. Neighbor se hab ni lokam honeka ham Jisu mu directly kam bengkin do pare sok lawyer hanam sam. Lekin mu Jisu hab bema, mu parable sam use lel indirect mun ate atam buji mam do ate atam tadin tala mam do ko hab mu sok parable sam ben num kal ngula kapagado. It's a personal evangelism to the person who was standing in front of him. Jisu age ho ni datal mun binre wo sam mu evangelize mudopa, hoga mu ni tamsir dok mudopa, hoga mun change mam dok Jisu hab mupa. Hoga so Good Samaritan hal so parable sam ninga ngula sija even believers ha ngula misunderstand mado. Sam ninga mutu do simple story so ga showing kindness hok bare care and concern, loving hok bare benden hab ngula mute do. Hab map, it's a salvation story. Si hab ni lokam salvation story go hoga so ye jal se ga involve do. Parables hab ni lokam samni tala mapa. Even mug bu tulunga kam leg legon tala do ego taklipa hab jakam mug ajin tulungala mug disciple sela hoga ni asa ke sok parable sam tail kam lokup taja kam mu ajin tulunga mun muji bo tulunga bula tala nom kalben do hab ma mun muji man bo mun reject man bo nga sam tachin manum kato hak den si spiritual blindness ye jal lagap ni cha chal do den hanga haji arau ga ye jal lagap makol mug parable sam tama bol bula tachin manum halngula sam kapa do. Hogap mu sija so ga parable sam me bengkin tai si verse 30 si bengama, man was going down from Jerusalem to Jericho when he fell into the hands of robbers. They stripped him of his clothes, beat him, and went away, leaving him half dead. Hogap sok bengama ni ak journey mudupa Jerusalem hoga Jericho udupa. Hab map muni sok ni dachotila alapa man boninga muni rastau attack malail. Mug ajam kam techa teyal tehapa hoga muni mu lagap hona ka donum ham pura rob mal nare pako hoga muni pura makna makna aigo malai kul muni silo torse do sek sapa te do mapel ule num hal ngula kapa ga do. Hab beng kam sok Jerusalem gala Jericho sok rasta bichi aigo rasta nge aigo deep tel aigo rough rocky rasta ule ese heke rasta alman bo hab linum ka do. Hab lil kam so so ho ni alman bo tulo dacho tela bo ni tulo ha mu bula ham advantage nalail so so kasil do tel ye apup upe talin ham bula attack malail tang tain ba namam hoga bulu lagap hona ka do den ham narel hab lik den kalang ula kapa ga do. Hab li hotel so ni si henter aigo mu si thora kurum tetel silo torse tel dopa ho koke ho priest ho rasta unum kal priest ulail so si verse 31 si, priest happens to be going down the same road and he saw the man, he passed by on the other side. Priest si hab ni lokam mu isor ga bon lin bopa. Hoga priest si mu buluk bona mu buluk linama mediators between human and God and perform sacrifices and other rituals in the temple. Ho mu bula ekta godly ni gop consider mapa mu bula isor ga bon lin bo ni gop lipa. Hoga sam kaja lawyer sok Jisu benamam sok narrate sok parable sam tal don bonga hoga ho aspaso Jewish ni tulunga hab mupcho priest si ni albo pa isor ga bon lin bo pa mu so ni sam sakane cho so ni henter tel anya asur go lin bo sam upe lal sakane cho hab mupa lakin sok ni si priest si mu avoid mapel ule nongka avoid mana maka mu he may have his own reason mu lagap kam hogup mu avoid mana mu lagap ata reason do kam sukcho. Jewish ga mu bulu culture o hog buluk practice o kav ni lokam priest agar ni sik bongam dead body ngam ida kub ni lokam bula at least 7 days go bula unclean hisap lail do tai hoga hab do ho pekul kam bula cleansing ceremony hal hab u dublai ho cleansing ceremony ham liho hi bol hoe mubul temple ukur lail lead madu pari hiten khal ngula kapa gad. Hoga another reason si scared of getting himself into trouble. Mu hogu unnecessary olo ni es ahabong sakalail mu atuk life am rikso ale tan hab kam mu kam sukjo hab mu nam si hab nyulo kam mun kaja ni jitapel ulebo ho ni mug dusmun na kam sukjo hab kam mu mu de hoga agar hab panyo kam mu ulail sam sakadwal mu help madu hal liv ni lokam mu ni kam attack mal mengkam sul cho mu ni kam hab alam hogum manum hab matama cho hab mu bosh lail kam madat mama bade hab ngul ejum madu pare. Hog laga Levite si kam isor ga bon lin bo pa si Levite si mu bula priest position ho religious sog rituals performance hog mule sacrifice am lima hab jakam bula priest hogu ham lido likam hog buluk duty ngam lido likam sog Levite si assist mal ham help mal sacrifices ke performing maklo si madat mal help man bongak. Hoga hab malail mubula pura whole temple am mubula look after mal kali kada li bongak kal kapada. Hab jakam si kam madat makma si kam kamu pel ule pa so ni jitap tel daun bosa. But Samaritan, as he traveled, he came where the man was, and he saw him, he took pity on him. Hamap sok Samaritan halni ak upe pa si muk ado hoga kotul kapa tetel so ni si untar acho bacho ui pra ui kacho kaya tel dop cho ham muk kotul kapa tetel mu donkey o sok ni si donkey o udo teba kotul kapa tetel mu eigo anya mu pal compassion, pity, anya mu palail mu, mug donkey ngam rukai lail, si mu hal sakatap hanum kal kapagado. Hoga verse 34 si, he went to him and bandaged his wounds, pouring on oil and wine. Then he put the man on his donkey, took him to an inn and take care of him. So ni si mu ipo laikol mu ni bandage mapa, mug unam maha maraji pa, sijangul samai so kalkam so ge antiseptic, infection mamab unam maha maral manam hab mu si kalika dal matba. Hoga hab kam lite kuma mu ge donkey ao, mu ata alub wakmal et kol, mu donkey ao so ni sam anyajab ao dom tel mu so inn hal so mu sam eg nom kal kapa gado. Hoga inn hak den si nam koi bo hospital hukuma, hab mab si ene anyu temporary hog emergency needs gap, roadside do rasta buir ho emergency gap mal apna makal mulu common ye jakam accident al apa mab si aha bunyo kam so baal rest mal, hoga treatment jidun kal ngula kapado. Ai ho kam mu sam hara acham kali kadal kal dok pa, hoga ai ho hogup donum hab nyilo kam. Verse 35 si bengama, "The next day he took two silver coins and gave them to the innkeeper. 'Look after him,' he said, 'and when I return, I will reimburse you for any extra expense you may have.'" Ho mu two silver coins ko nalin lal sog inn hog keeper nam kali kada bo ham mu tokang jipa, treatment majogap, hoga kochum tapel lijogap mu tokang jipa, jiho tel kam benga ma, agar soga hara extra more than mug jinam hoga extra expense mal kunyo kam, mu hutlo Jericho upe kol hokur tal kun ho upe lail nam ngo hara jistan ka hal bem pa. Sam kail kam mug kindness, mug love loves pa beyond our measure. Human limit hoga mu ham extra lil sok ni se mug anyang ham sok ni sam kakin pa, sok stranger sam kakin pa. Hoga mu sok ni sam sig danger hoga lilin te ma, hab ma mu ni hara haj bo mot gap kam secure mal. Haj bo mot gap kam agar mu uro bunyo kam so ni si mu bula tang tain ai kharcha ek bunyo kam anyama lita mach, hab mu lail mu benga ma, extra agar mu jinam hoga mala balo kam, kharcha mal balo kam, ngora ukur jistan ka, ham kam nula lila kal mu promise mal bin pel ulepa. Hoga sok li licha sam, Samaritan sok alab li licha sam kail kam, it's really shocking for the Jewish people. Jews mu bula Samaritan am aigo alman bo ni hab mudo, mu buluk enemy go mudo. For them, Samaritan cannot be a good one. Samaritan alu mu buluk hisap bo lidima, hab mu bula mu buluk understanding a dodo. Hogap alma den hab nyilo kam, bula Samaritan am aigo unclean, kachbo hab mudo. Hab munama hab nyilo kam Gentiles ni laga bula sadi makom mape nam huka donum kado. Hoga Gentiles am ngula so kap nyilo kam aigo mulugap outcast, mulugap ni himanam, hoga mulugap lowest, anyo bo jat hal ngula kapa gado. Hab litel hogap so sam mu bula intermarried magam gap bulam kam unclean count mado. Hoga hab kam bula bulam consider mado, evil or demon possessed bo ni hab kam mado. Hab nyilo kam bula hudlo exile upekul, hudlo Assyrians northern kingdom am defeat mapel bulam captive bol ugdo ho, hoga hokur laikul sok Israelite tulunga mu bula Jerusalem temple am rebuilding madu hal lido nomkal. Hog lido ho soge Samaritans ninga attack mal bulam interrupt mal temple sam mader mama interrupt mapenkal. Bula hog ab aigo hog Jisuk samai nanggo mu bula hog lik namam hara aigo enemy go hanglen dopa. Hoga buluk hisap po agar bula Isor, God's temple am bula mader mama disturb mat nyilo kam, bulu lagap evil a dodo, bulu lagap bula demon possessed bo ninga, hab bula mu Samaritan am consider mado. Hogap mu bula sok Samaritan si hab nyilo kam Jewish gap pure enemy. Hoga sam ngula kap nyilo kam, lokta sam kokur kap nyilo kam, Samaritan am Jewish ni tulunga agar no ningam aigo hanglen lail bentis mul, galij tis mul, tordu bentis mub nyilo kam, bula atak Jewish ni ajin sujakam, "Samaritan nakal, no Samaritan nakal," galijin den hal kam ngula kapagat. Sam ngula Bible reference lo akna Jew John chapter 8 verse 48. So Jisu ne bula galijin pa, so religious leaders Jisu ni hal bula galijin pa, "Aren't we right in saying that you are a Samaritan and demon possessed?" Jisu ni mu bula so John chapter 8 verse 48 so, "No Samaritan, ngula sahido, ngula nam Samaritan halkam godo sahido, hoga no demon possessed bonga," kal Jisun bula galijin pa. Hugap sam kav nyelokam, in the story which, the parables which Jesus has shared, sok ariso enemy nga include mato. Mubula neighbor sam hoga ni care and concern am hogo nanggo lidop lage, bula ekta limited, buluk hisap wo dopa, boundaries dopa, neighbor sab consider mato. Lakin sok story so kav nyelokam hog all limited do mapa, hamap si mubuluk gravest enemy munam hakam sok story so includes mato. Osam neret maja pekol Jisu verse 36 si bengama, "Which of these three do you think was a neighbor to the man who fell into the hands of the robbers?" Sok tinta ni sija mug bengkin nam hoga hogo aja mugap neighbors tuwa hab Jisu sok lawyers am tokurpa. Hoga so nanggo lawyers hang arelo confused dok ma, mu neighbors honeka ham mu buji pako. Hoga Jisu ye yo ham kam mu Jisu ni mek jeng bade hal ngula kapa gato ho mu kajak hab gamandes, pride attitude hoga Jisu ni mu binre kuma, hab akam hiram go binre ma, hab ma mu aya binre pako, hogal hogup exact hogal beinum ham so ni si binre pako, "The one who showed mercy on him." Sok mug neret manam soga ye mug neighbors ko neighbors lisam ye lipa hab nyelokam, mu bengama, ye muni anya kapal sakabo sika hal binre pa. Hoga Jisu mun bengama, Jesus told him, "Go and do likewise." Jisu mun bengkin pa, ugdel hab kalam litek hal mu bengkin pa. Hogap ngau kaja benten, sok parable sam den rap mata si salvation story nga kal benten sam ngula sija connect mal kakatu. Jisu sok Samaritan sok story ari so linam sam ngula nia konga, we cannot do like that. It's a lavish love, beyond unconditional love. We cannot love like that and we cannot do perfectly like that. Ngula human, ngula nia ko lagap ningam anya dok ningam concern care ngulu lagap limited do do. Hab map sok lavish, matlab beyond our human capacity, so linam si hab ni lokam. So Good Samaritan hal so story so mention manam si ni asa Good Samaritan doma pa, hoga real incident ho sub story doma pa, hab ma mu parable so bengkin nam si hab ni lokam Jisu mu ate bengkin pa. So si Good Samaritan si Jisu mun atam mu bengkin pa so story so. Hoga so ngula kap ni lokam, ngula kam kol Jisun chema tap, Jisu hama tap nia konga, we were wounded, broken and robbed by the Satan. Satan's bondage ngul, atik sinik bondage ngul asil dopa, hamab Jisu halail kaja so sub kalam atik life am risk mal, Samaritan boso act manama, mug action mugap kam risk sub cho, muni kam ninga halail attack main sudo. Kaja priest tulo Levite tulo munam hab mu kam avoid malai udo pare, hab ma mu hab mama. Hab kalam nguluk nia konga oyo Jisu hamata ho condition o dopa, helpless condition o dopa, hama Jisu mu halail ngulam heal mapa, hoga brokenness am fix mapa, ngulam Isor laga lokta relationship mando, reconciliation, connection ngulam lekta materpa. Jisu e kaja ningam hogup mu es aha hoga lilinum, hoga broken tel don bongam, henter kas tel don bongam, nyalindor tel don bongam, Jisu hogup halail surso malodop majnum hab kalam, mug sacrifice manama. He sacrificed himself for ourselves and bore our sins on the cross of Calvary. Jisu mu ate atam jilail, atek life am jilail mu ngulam Calvary o sili namam, ham mu sog Good Samaritan so story so bindi venchil ngulam bengkin pa. Okay, let us reconnect the lawyer's first question. Mu first question teh nama, "What must I do to inherit eternal life?" Sam ngula sija sok story lagap connect mob nyilokam, eternal life mu kaja question teh nam sam ye lagap do do. Jesus himself is a eternal life. Hoga Jisu mu eternal life do, hoga mu ho question teh namam answer a mu pa, mu eternal life am jidok pari bonga mu pa, if only we have faith in him. Ngula muji tu dop lage, muji bujno ka mu hoga ngula sok eternal life hal question teh nam sam mu hoga ngula receive mata. Sam Jisu mu ni realize mam tis mu pa. Eternal life am hab ni lokam bula, Jews thought that they can earn eternal life by virtue of their religion or their morality. Isor glongam mubula pubu jab ham kata jab observe mal dov ni lokam mubula hoga mubula eternal life am earn matan hab mubula mupa, hamab Jisu so bender lail bengkin do. Ngula ho kaja lo benam duita logo court malail so lawyer so pori nama. Ngula Isor am perfectly love do lage hapai, hoga other fellow human being am perfectly love ngula morum do lage hal ngula kapa do. Si perfectly li do hak den si hab ni lokam, not at once or twice, but all the time. We have to do it perfectly without any defect. Sam nguluk human side ho, we cannot do perfectly like that. Ham ngula liham ham observe mal, practice mal lik bunyo kam, it became burden. Lekin soga ngula free do hab ni lokam, sam exactly lima jakam ngula human nguluk atak limitation dodo, hoga nguluk liha eha ke dodo. Ham exactly ngula perfectly lima jakam salvation am hogu kapatan hab ni lokam ngula grace, God grace through Jesus Christ. Jisu hoga ngula kapatan. Hoga ngula soga salvation story si, hoga so kaja question teh nama, hoga mug answer bin re nama, so mulu sam kail kam, ngula Jisun muji lail, ngula eternal life am kapata. Hoga neighbors ha hab ni lokam, there's no boundary. Mubula hogu understanding a donum, hab ma, hab ma, neighbors hab ni lokam, ye jakam nia ko ajen, who is in need of help, they are neighbor. Ham ngula madat neighbor hisab ho ngula kam madat lage. Even today, there are many who are lost, wounded, broken, and helpless. Therefore, they need healing. Hoga solo godab ni wounded bonga dodo, brokenness bonga dodo. Hoga ngula so sija present nguluk situation so, pandemic situation so, suicide man bonga dodo. Hog linam ha hab nilo, hogab hab lidan hab nilo kam, brokenness. Hoga ha hogab lidan hab nilo kam, helpless. Ate atam helpless malain ho keg samaya hado, hoga hukuk step am limdo lido. Hoga nia ko ajinam save madab, lost soul am save madab hab nilo kam ngula Jisu so, Good Samaritan so lil kakin nam hab kalam ngula kam lido lage. If the violence and injustice never happens, then Good Samaritans are needed no more in this world. Hoga violence alapa man bonga geda so lima bunyo kam, Good Samaritan am jaruri ram. Hoga Jisu bonam lidab jaruri ram. Hoga ngula, in the midst of violence, injustice, and hatred, Jesus wants us to play the role of Good Samaritan as he did, saving lost soul, those who need of healing, both physical and mental and spiritual. Ham ngula Jisu footstep am follow lai lido lido. Hogap ngula kat chu, there is no boundary as your neighbor or my neighbor, but help the person who is in need of your help and our help. Hogap ngula so lastly ngula ate atam question makatuj, ate atam identified mal, ate atam sok sija character mention nam soga ngula sok ni mention nam soga ngula hogo hogo ni ha ngula hogo ni ho lina mam ngula similar do lil do den ham ngula ate atam reflect mal kakatuj. Whom do we identify with ourselves? Are we identify ourselves with priest, Levite, or Good Samaritan? Hoga kaja Jisu ni sok tahnam lawyer sok second question sam reverse, so question sam ulta mab ni lokam hogal bentai. Kaja vengama, "Who is my neighbor?" hal bempa question a. Hoga sam ngula reverse mal ulta mal kab ni lokam, "Am I a neighbor?" Ngula asa gab asa gab ngula neighbor gab lil seden ne sam ngul ate atam question mal kakatuj. Hoga mele ngam tanbo ngam pa alincho, hoga nul mele lagab Isora dawaneka.